Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík, 12 mac, bosóror akéri din. Aziya baade din ar nái. Tóile añára bosór giyói de híba mazé 2020 nizor bosór buli thári. Bicí kucícot táki ekkán kamiyabir rasta añára loot bicí hom faiyí. Óite fare, tóra bohút zodi kamiyabi óileyo, baki zagar mazé añára bicí félaiyí. Hétolla 2021 cúrur mazé añára ki ham gorí zaiyum hoódde cis iánore báfi. Añára giyói de ottór mazé 2019, 20 iínor mazé laf ki óiye, añára koume har lafór zoti eriye, añára ekká kiccú báfi. Aziya só Mog koume, Mogor ziba niki e bagi asé, hítara hoçé zargói, Bormár loiyóre milibólla zargói. Bormáye tarár loi miler. Lekin tará tará uggúa óiye de añáráre eri diyóre. Añáráre eri di tará tará uggúa óiye de. Mazé Mog ziba asé, ibá nai uijja zadde. Mog Bormár eçe nai ur giyé de. Bormár eçe nai ur zonor zoriya Moge Bormáre kúle zaga far. Dórmo uggúa, manúic ek dhoilla, ar tara ezzonor hotá ek dhoilla, héne ezzonor eçe ezzone zaga far. Añára dórmo yó bezat, musólman, tóile tarálla buli ar añára tará loiyóre miliyó no fari, hotá yó ekku dhoilla wái no fari, polosí yó ekku dhoilla no añárar. Moge nai uijja, Moge musólmanor uzu no kéla. Ari no faille musólmanor loiyóre kéla de. Noóile Bormár loiyóre kélaibólla taráttu mon bicí. Bormár fóti fóti solibólla. Kiyá? Rakhain raijjo cóñço 14,000. Oine, yián Arkan yián hoddúr? 14,000 kilomitar faiyé de, kilo borgo mail faiyé de. Lekin Bormá guñço óile bicí, bicí, bicí. Te hétolla Moge ki goré? Hítarar loiyóre bóngori, Mog loiyóre, Bormá loiyóre bóngori, musólmanore batil gorí, héng goríyóre solibólla tará kucíc goré. Mogor niyom. Hár bar ítara musólman loiyóre zodi ari no faille, tók dibólla buliyóre musólmanor loi mile, tók faile mottor odode tókotti háñçiyóre Bormár loiyóre zaiyóre milegói. Zettún foijjonto, zetodin foijjonto ói aiccé mamela. Tóile añárar sórkar ziyán asé, añárar Ruáingar baccaí ziyán asé, yiáno giyói de Mogor zoriya, loiyé de Moge, haijjé de Moge. Tóile añára barbar tará loiyóre hóñçat así. Añára barbar tará loiyóre ki ót así de hóñçat así. Kiyá? Taráttu uggúa, hítarattu baró uggúa doñr paáth asé, dórmo ek dhoilla de, tóile tará barbar héçe juwe no zaigói fare. Añára no fari. Juwe no zaigói fare. Ab ehón ekkán sistem asé, ziyán niki añára bosór giyói de híbar mazé. Añára náki porodecór uzu sairi bicí issá, duniyai añárare thík gorí dibou? Na, añára bicí kucíc goijjí. Añára nizoré nize sai, isab goró sai. Etowá paáthi eto dhoilla de asé. Honíkiye hoódde ki añára gaille bosór fañssúa hamla goijjí. Honíkiye hoódde añára duwá hamla goijjí. Ek bosór ma tuáñr fañssúa, barówá, duwá háñttua hamla gorónor zoriya tuáñr dec faiba. Koum azad óibo. Ar héndilla noódde óile, éttirani kíyan goríyoré uñtaiyóre faida ki óibo? Héttirani kíyan gorí uñtai di faida ki óibo? Honíkiye paáth de bicí, alhamdulillah. Allaye toufik dok. Beggín fuainna noóduwa. Beggín ek zukot noóde. Mani ki ezzon loi ezzon thec goijja noóde. Zar zargín tete de. Zodi se añára, hoóde gaille bosór añára fañssúa hamla goijjí, giyói de híbar mazé, fothu mari raikkí. Ar kiyé hoódde añára fundóruwa hamla goijjí, fothu mari raikkí. Te tuáñra fothulla buliyóre, fothulla buliyóre goijjó de né cisín, náki koumolla goijjó de, náki esbátolla goijjó de, náki tuáñrar paáth ziyata tákibolla buliyóre goijjó de cisíba. Bekkíne thaim bicí forbur, foóna, bicí faikké thaim, bicí zoruri, bicí faikké thaim ehón. Endila foónar ottót mazé añára ze honókkán ham goríle añáralla bóliyoré cúida. Endila foónar ottót. Te hétalla kucíc goríyoré añára ekzon loi ekzone, aññí fañssúa goijjí, gaille bosór uite duwá goijjé, hámla ite tinnúa goijjé, ar kiyé héçe góliyoré boóiriye kene ikká zar kene ikká. Iínoré nobasí, bekkíne zuk ói, aññí intú así, yé tui intú ták. Yá noóile añáre intú de, tui intú za. Ar bekkíne miliyoré zudi héngorí age zai faró dóile. Bekkíne hoódde ki koumor ham goríbolla uiththí, héçe bútor tin sair faáth banaijjé, Bormá góliyoré. Bekkíne hoódde ki koumor ham goríbolla uiththí, faáthor bútore sair fañs faáth gorí raikkí. Ek faáth no, bol dui faáth uddá no, sair fañs faáth, hát faáth. Zar zar faáth tete, zar zar hotá tattar, zar zar estetment tete, ekkán óile ekkán mil nái. Mok koume, Bormá koume fáida hon tifar, añára faáth bicí óiyi dé, zar zar hotá tete hoóidde, zar zar súini tete gorídde, ezzon loi ezzon nomilidde, hítara yíantu fáida fadde. Mok Bormáye fáida honántu fadde, yíantu fadde fáida. Zar zar faáthot mazé tete así dé hétalla. Goni rakí dé, hédun gorí dé ham. Zedun ham goni rakí fari, hédun ham gorídde. Gonar baár gulé ogoniyot ham goijjé, en hoibálla kiyóttu honó faáthottu ogoniyot ham goijjé añára nái. Ar akser issá ki goijjí ki nógorí, porodecór uzu saái táki, kaferor uzu saái táki. Tará ki gorér, tarár intu bisar aiyér, tarár intu hók aiyér, tará ki gorér, honán tase gorér, híkka saái roi dé, akser. Fottí faáthor niyom. Tói tis iínoré báfile añára nakam bade kamiyabir honó fotót nái. Kamiyabir honó fotót nái. Guñça decóitta thíyaye ekkán fikir goró. Añára giyói de bosórot hoóñikka fáida bicí óiye. Decór uzu mail goijjí náki porodecór uzu bicí acá goijjí? Sailé hísab goríyoré porodecór uzu cótte 80 parsent porodecór uzu acá goijjí. Hétalla decóitta faáthi meçi bútor gólor goidé zeto hoto. Hétalla decóitta faáthi meçi bútor gólor goidé zeto hoto. Zudi porodecór uzu acá hom gorí, 80 parsent zudi nizor koumor faáthor uzu zudi sapót goillé, añárattí porodec añárar théngor tole gorí dibo hoiyé dé Allar mazé. Nizor dómpor, nizor dase niyacor uore, nizor koumor uore, nizor uore zudi tuñí mehénnot goríyoré zudi Allar Rosulor nam loiyóre age baró dóile, hodo guñça duniyairé beizzot goríyoré tor théngor tole gólai dim en hoódde. Tui zudi Allar húkum nobir torika mozin asós dóile. Hétoóile añára ze boitta fari yíanot honó foicá nolager. Allar húkumor mazé foicá nolager. Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé foicá nolager. Añára yíanor uore ze boitta fil gorí, mail gorí fari. Híkka zudi añára házir ói dóile, añárar otometik Allaye hoódde guñça duniyairé beizzot gorí tor théngor tole gólai dim. En hoódde. Híya añára duniyairé dase sámme rakíyoré, ziyán dase age raká forer yíanoré fisé gorí raikkí, ziyánoré fisé raká forer yíanoré age gorí raikkí. Úda porodecór uzu, oinno koumor uzu, foror koumor uzu ki goríyoré añáráre fáida gorí der. Amerika miting goijjé, Afrika miting goijjé, Jinibat miting goijjé, hínor zoriya añáráttu ek zara barabar chenjing aijjé, Bormát aiccé né? Noó. Bolke aró Mok koumoré lamattú lota tulí tulí, tulí tulí, tulí tulí, ruur mikká aníyoré ítara ki gorí diyédde ya, sueni gorí lana khai appoir bútor gólai félai dé. Aiyédde NCA-r boiçókor mazé zaiyóre cacúk gorí, lana khai appoir bútor gólai félailé mottor, hítara uggúa lana khai appoi boni gelgói. Añára de ene bagi boni gilam boi, bagir uottí zaiyóre aró uitarár pawar uggúa táibo. Bormá sorkare dito sailé uitará nodibo abbar. Itarár sistem ól aibó añáráttu. Hétolla bóliyoré añára ze durot así, ziyót así, ze hálotot así, foriyar decór lai, foriyar decé ki goríbo de híanoré nobáfi, nizor koume ki gorí faribó de yíanor uzu báfon bicí zorurot asé. Ar faáth din zar zar faáthor hotá tete hoór, zar zar morzir hotá tete hoór. Aññí fañswá goijjí, aññí duwá goijjí, aññí tinnúa goijjí. Iín zudi añára koumollá sóiccáye goijjí dóile goni rakón nosá. Koumolla zodi decóttalla, decólla zodi sóccai goijjí dé óile, añára fath boniyóre boói tákon nosá. Ruáingga, Ruáingga edde mil nái, kafer loi añára ki mili, iyóre dé asé sistem banai eré ham gorí, Ruáingga, Ruáingga mil nái. Sair fañs fathi, 10 fathi asé, uggúa loi uggúa. Ezzon loi ezzon sueni goríyóre hotá hoibólla milai dibolla héndilla manúic nái. Mazé uggúa héndilla manúic no uçé. Bekkín gaño gothá beci issá. Zedún fath asé, zedún fath asé, ín fath beggíne ezzon loi ezzon dol óiyore, miliyore, Mog koumor loiyore, oinno koume, Borma koume zeén goríyore, ukil dóriyore, telifón loi ukil loiyore zeén gorí hotá hoór, héinla goríyore sistemor uore aiyore zodi bekkíne ham gorí faron, or mazé añára age foóñsi fari endilla. Héndilla ham gorí nofaron, or mazé kiyór kamiyabi doroja hásil no ór. Aijjó thaim asé dé ottót, koum de cíñça cíñça gorí félar, añárar át beci norom ói zaibói goi muúntu zaiyóre. Aijjó thaim asé dé ottót, bekkíne ek zuk ói, ek fath óiyore, añára ziyán asé fari, zar zar fathót tete táko, lekin hotár bútore táko, añára entú así, tuáñra entú asó, añára entú así, añára en gorí, tuáñra en goró. Héinla zodi ódde óile añára kamiyabit foóñsi fariyum falla. Yián beci buzá za. Foriyar acá nogoríyore. Zettóran asé, ettóran loi, zeddúr gorí fari, eddúrot. Sobse behétor bala yiáne. Kucíc goró báiyain. Allaye kucícóre borbad nodibó musolmanor, o bi mumenor. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.